Kunyi si asak asak ga am nanga sok abgam yuk mala si telik chapa kun. Opok amu taguba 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 telik apa. Ho kabri kunyi ka Abu Tanyi bingga me Abu Tanyi ngo waing be ke ablo ngo tal alam ada patak alam ngo tikpo pada matar ne dia pok. Hari ni doring an bingga ma Abu Tanyi ni Abu Tanya no ke ga opok ni tok lo taking higlak taka. Higlak tala no ichi ma abla ka putak pak mal abla ka. Abo lo ni kamso rapara jak tingtang after hari kunyi. Ab Tanya lo ka abra ku benang. Opok ka taking ni tok opo ni tok lo taking alak ab ku ben mesuk rapara jak babing belai pans. Si si. Oh, Tanyi abla. Tanyi ablak pe. Ho ablak pari kunyi si nyote pidang. Ho asa ke hide ga amnya ku besi opu ka tele iga mus tokla. Ho am teni ni ho mah tini dia tiring na rili an bela ke heling ku i. Ho ke besi ho suka talu sam si jabu mula pak den ke.